Diggoo waama, diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine debes na utra beeto mooto shipeeto. Kafi Televizhiine koocheeni saato beda haayinoo chagaddooto yaabona bela chobela goon gaddeem taane Gallaami yaa gootna baa. Biltsiginne Paarti yaabechina'ona naayina'ona gatte gattoona koobereebeet daacheena'on dabbiyooch googona qiicco qaawimmo tunoon Sayileem dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexo diggeneta. Paartichi shabaatinne showeetiqqe kaacci malletoona archiyoona maanifeste shafiroo barbare qannayina'ona gaabateta. Hanoon qannayito noo shuunayo Taaddese Wolde Sanbatne. Maanifeste archee xoobocha waama diggoona waatiteem yibbaatoon gaddis Sayileem dubbee Biltsiginne Paarti kooree kechi wulleeno doono Girmaash Fari Itoophiya kiinoona aachoommi goorooch danehone itone. Daakkoona Itoophiya guttemo sheenoon xephootuniyaa shuunaabe danahan ebiyoo yiichiti shoon dawiyoona yaachichoon gaaboonane itone. Kuppheeti dimokiraasi shafiree yaggee qayo, showashee mana manittine kupphee qayo, toocaani showee qeejee kupphiyoona shaahee kechi shuuneena'o Itoophiyachi beemmonoo malletetone. Yiichichooche waati sheexeet irikkitoona kuppheeti dimokiraasi shafiroo hallee qayo shoween xuuxiyoon malletoona ebiti shoon shephoyich wodde gattee shuuneena'o gawaatiyoonoo malletetone. Wulleeno ciiree bo wochoona Biltsiginne Paarti shabaatinne guudee showeetiqqe kaacci malletoon teepphee qiroo tunoonoo paarti yaabechina'ona naayina'och archiitone. Xooboch danoona wochoon beshiiti Sayileem dubbee hilleende qeejech doono Amanuweel Ayeli Biltsiginne Paarti showee daqqoona iibaariyo, ikkonomi, poletikoona gallaame qeejee gattoona kooberech daacheena'o showee maccee beshee aageetee daqqoona archiyoo danetina'one itone. Showaasheena'och iibaaree yeshoon kupphiyooch gibenee goreena'o daggooch haa'iyoona oogiyoo beemmooch shuuneeti shuuneena'o kettona ciichemmina'o toonoone itone. Doyiti showaashoon uumiyoona bi qelloon gibeneti shiijeroon qeceeqanna shuuneeti shuuneena'o archiyoon ich beddemmina'o tunoonoo daakkitone. Xalleti Itoophiyan gofiyoon daakka bare bare shoween sheetiibeena'on deshkin diyoona showaasheena'ochi gaachittinoon xiishee qanna shuuneebeeto tunoonoo malletetone. Showeetiqqe shalligeena'ona turfaateena'on deshkin diyoona katichimmona ubbichi gaachittinoon xiishoochi kotteeti shuuneena'ona yecheeti yameena'o daachoon boono deebemmoch ubbe dubbiye macco paartichi sheenooch neexemmocho echetone. Shabaatinne guude showeetiqqe kaacooch Biltsiginne Paarti maanifestoona kaacci toophe malleto eboommono mezmuuree archee prograamooch dubbee yaabechina'o, shuunechina'ona katamee beechi paarti naayina'o daneteete. Prograamooch nallefeena'ochi duubo, keemo, noofitee kihona shaamee ceecee shafireena'o beshoon qeechiteete. Maccoon iibaariyoona gatte gattoona koobereet daacheena'on dabbiyooch qannitina'o tunoon Waachi katamee qeejee Biltsiginne Paarti yaabechina'ona naayina'ona gettiteete. Hanoon qannayito noo shuunayo Wondimmu Kakilne, Amanuweel Kinfena dabbi mumun giddamuna. Shaddee taatoo macceena'ochi echeena'on wochooch bi giiti qaaroon toocoona wochoon danet Waachi katamee qeejee biltsiginnoona danet gaanneena'on shalligaabee danahan Biltsiginne Paarti shabaatinne shoyeetiqqe kaacci malletee archiyoonan maanifesti prograamo Waachi katamee qeejooch gecheteem. Waachi katamee qeejee Biltsiginne Paarti gattee koore kechi wulleeno doono Kaasa Gabresi Biltsiginne Paarti bi shalligoochee kotti'i biin bariibeeti shuunee kuxina'on biriitone. Waachi katamee qeejee kantiibeeno doono Teklee Taaddesi paarti yaabona shuuneeti shuuneena'on gattee gatteena'ochi koobereeti indiindee daacheena'on gatteechin Biltsiginne Paarti shalligee giddeecho baach tuniyaanoon bi giiti qaaroon toocimmone itone. Katameech besheti katinee natina'ooch shuuneeti shuuneena'ona macceena'o gaachecho boono tunoon kantiibeeno tiijitino tunemmona ando iibaari goommana toocemmi inisheetiiveena'on paartina mareeta shooch kindii shuuna boono beemoon malletetone. Waachi katamee qeejee Biltsiginne Paarti wulleena'ona naayina'o macceena'on iibaariyoona gatteena'ooch koobereeti daacheena'on dabbiyooch qannitina'o boono tunoon xiishiteete. Waachi katamee qeejoona gecheeti Biltsiginne Paarti shabaatinne shoyeetiqqe kaacci archoona maanifestee prograamo bari baree macacikkimmana dojjemmi qanneena'ona yaabeto tunete. Biltsiginne Paarti macce gaacho tunoon xiishoo hakkimme gawaateena'on bekkiibeet so tunoon Deechi dubbee Biltsiginne Paarti naayina'ona yaabechina'ona gettiteete. Dubbiyoocha shabaatinne shoyeetiqqe kaacci shuuraarikkoona malletoon archi shafiroo giite Taamraat Hayilechi daakko beeta. Ebi prograamoocha qechee yibbaatoon geddit dubbiye Biltsiginne Paarti gattee koore kechi wulleeno doono Asiraat Addeti, no shawe Itoophiye barbare gatteena'ona bikoo bariibeeti daacheena'o qelloon hakkooch giibeeti qiiccoon bekkimmina'one itone. Shawe daqqoona kotteeti shuuneena'on toociyooch hakkimmoch Biltsiginno gawaatiibeeti shuuneena'on degoo qaawiihe itone. Dimokiraasiyaawi shafiroon quyeet kaaco shawe dicoyich ooge heenecho tunoon gettitino wotta Deechi dubbiye inde qeejechino doono Wondu Addemine. Biltsiginne Paarti beshet shaddee natina'och poletiko, iibaariyoona ikkonomi gatteena'ona biko bariiti daacheena'o biltsiginnoon xiishiyooch giibeeti qiiccoyich xephoo tunoono gettitone. Dubbiyooch yecheeti baajet natooch 286 miiliyoone bira weye dambe woxxona gofeeti barbare uumiye shuuneena'o deeriyooch boono shagoono biriitone. Ebi shafirooch dubbiye taatechona paarti yaabechina'o, paarti naayina'ona deggechina'o eboommono ceegawaati iibbeena'o daneteete. Biltsiginne Paarti maccooch bi giit qaaroon shuunee bekkiit paarti tunoon Shishindi katamee qeejee Biltsiginne Paarti koore kexo archita. Paartichi kaacci malletoon archiye xoobo katamee qeejooch giite Habtaamu Woldesillaas daakkoon ichita. Shawetiqqe daqqoona kaaco giyoone. Ebi kaacoon gedooch Biltsiginne Paarti meeti shuunoon shuunee kechite. Meeti shuuneeno wotta miixeenoone getone. Kaacoon gedooch bechi miiqqe daqqoona, noo katamee qeejee daqqoona, meeti shuuneeno shuuneete. Kaaco gedo baatun yaan betena, Biltsiginne Paarti waatooch meeti daache no koberete. Ebich, Shishindi katamooch beet ubbe macco, Biltsiginne Paartin kaacooch qanni ibitotu no, barbare xoobe noona nooch biimixeti no beete. Beshe inona, hin aree taatoona, hin aree paartina, ooget gibeno Shishindi macco beete geto. Ooget gibeno. Wodde yemeno eche bi muccet mooyinon, wocho bi daneto. Wodde mooyon bi megeton, wodde daacho bi daneto. Paarti bi tunon, Shishindi macco miixo bi tune godoch. Arodech, katame qeejje taato koce'i, paarti koce'i, katamooch shappi beet mooyina'o meena'one ii beeton, macci yechi iyamona. Paarti wotta dambe kindi beeti initiativena'o beetete, meeti initiativena'o beetete, hin katamooch shuune beetina'o getone. Eb initiativena'on tooki beem gattooch daammi yeshiyoona, politike gattooch daammi yeshiyoona, ikonomi gattooch daammi yeshiyoona, ibaare gattooch daammi yeshiyoona, wodde shuunena'on no shuuna beeti shuunena'o beetete getone, biiche, ibaare gatton no ciinnemmona, meeti gabni shuunena'o shuunetete. Indena'o nallefoonochi qitoon kettiyooch, ya, hin paarti hospitalon nooch bi daggana, hanaach beddaana, no macco, no giye dubbiyooch beet macco, no katame qeejjooch beet macco, hospitaloon kaamoona bi gaache beeti hinnoone beeto. Ebichinona, indena'ona nallefena'ochi gora liqito kette bi waati hinnoone beeto geton. Ketto waatun yaan beta, hullo betu net hinno beete getone, iiwon no ciinnammo. Doyon no ciinnammona, yaw, taato doye xiishoona, wena doye xuro aallittinon che tijiqina, meeti doye xuroon xiishiyem, deebem, deebo hakkim mooyina'on, initiativena'on kindete geton. Eb initiativeche ikko amone, gawa moodele doye kexon hallo. Shiijjero aafamooch, shiijjero akkiriyemooch moodele doye kexina'on halle initiative bi deebit xeppoona, no katame maccoon ibaarikona ikke daqqoon quyet moodele shiiche kote doye kexon hanaach shuuna ana diiriyooch no shagget hinnoone beeto geton. Doya dojje shuunon kotiyooch no beddet kaatto beete geton. Aroye maach doyecho doye kexooch yagiye bi doyemooch, doye wonjo kettemooch, giishemooch, shiiche kote nallafon dojji beet doye kexina'o uuchena'o beetete no katame qeejjooch, eboshi doyechooch maaye maanje shuuno. Shuune toosoono ikke no paarti, no Biltsiginne Paarti deebit initiative one geton. Ebi initiativeyoona doyecho doye kexooch aalliyachemooch, bi kuxaachemooch, bi heyaachemooch, bi areddiyachemooch, no tunit hinno beete getone, ebiye maach doye xuroon xiishim, woye xiishiyo hakkim mooyina'on doye kexooch kindi qoppoona. Beda wochon doye kexina'och no imma beeti hinno beete getone. Ikonomi gattoono meeti shuunena'o shuune beetete. Shaayocha, gennena'ona, gurmaashena'ona gaachittinon xiishiyooch, kochi awodde na'on shuuno no gijja beeti hinnena'o beetete getone. Hin katame daggooch shaame mirtoona kocet gurmaash koco beet. Hanaach shaamo marrati ina. Ebiyaaf, Addis Ababa beet shaamo, inicha marrata hinga biyooch bi kacha beeti hinno beet. Dede cooba gedooch no maga beeti qanno, no macco waana beeti qanno, kuppo tuneti qoodooch. Keqqichimmo yo amo laallo tuneti qoodooch. No Biltsiginne Paartichi malleton manifesto geda macco digeneto toko, nayo digene tuneti qoodooch. Gaawet qaaroona baaton yaan betena. Ooget beshe qaaroona Shishindi katamooch Biltsiginne Paarti besheresh taato tuneresh waa beet yemenooch. Woddebi gaabeeti, shaaweti ikke daqqoona, agete daqqoona, shaawen shakkiyooch gaabeeti yameno, paartichi gabeno bulla tooccemmonone iibetumo beeti qoodooch, ando tune gaata, no waana beeti qanno, no macco waana beeti qanno, ooget kuppo tuneti qoodooch, ebin kuppiyoona, kaaco dimokiraasiyawi tunet kaattoona, xallo tunet kaattoona, ubbe no katamooch beeti aaraa ikke mirce aadena'och gallamittinona, bi giyemmocho, no maga kuppe shuuno shuune beete, ebich, waa beet kaacci shuunocho, no waana, no nayo waana, no macco waana beeti qanno kuppo tuneti qoodooch, waa beet yemenooch, Biltsiginne Paarti, balloche yixana shimto yina yite kishoye damba, Shishindi katamooch deeboona, daachecho bi tunemmo tuneti qoodooch, gamnoona, no waana beeti qannon kuppiyoona, tooccemmonone iibet gibenone ta waana beet. Manifeste archiye xoobo no hallito ikkinone, aro yaaf no shuune shuuno beet. Hanaachi yaaf no shuune shuunena'o beetete. Maccoon bariye shuuno. Aabbime maccoochena, aabbun beddi maccooche, kaacci bedo ambichone beeton bariye shuuno shuuneton. Kaacci daqqo bedito. Mirce kaacci bordo woye mirce bordo chi sheeron xepho tuniyoona, kaacci beddim asho ambichone beeton bariton, no kocoon bariton. Dambe jammari iddech beddaha nooch koco beete, eb kocoona, 2018 maare naati, shabaattinne guude taate kaaco, daachecho tunemmonone iibet gibeno no waana beete, daachecho baach toonone, beshe daachoona, no Biltsiginne Paartin no macco kaaccemooch, nooch gibeno beete, eb gibenon no yecha beeto, ikkino, macco gaachechone, hin katame macco ebesho gaachet macco aallone, no macco oogichi i gaachetone getone, eb bi gaachittinon, bi digaayon barbare injoochena. No giddi beet ajendoochena, no dana beet injoochena. Meeti kaalo bi getti beeto. Injo maach katame daggooch diqqi no dana beetoochena. Eefoocha no dana beetoocha, emiroocha no dana beetoochena. Macco yakkirin yebbeto. Macco gettin yebbeto. Hin paarti nooch ooge shuuno shuuneten bi beeto. Hin parti nooch ooge ikonomi shaddiyoon, ibaree shaddiyoon deebite, bi beeto no qoodooch meeti qaaroon. Bilxiginne partin no maccoo kaaccemmone ii beet shalligoone no ana beeto, no ebichi likkoona meeti qanno no gedda beetin no ne beeto, no maccoo no tookkii no yesho beeti qoodooch, no maccoo no gichi kaacooch no gibena beeti hinnoone beeto. Ingidi ooget wochoto ne mamone, yaw taate kaacooch, taate neechooch, bojji giixani hiyashi mittooche kotiresh, koobero ikke shaasha gamo shaahiye, yaw mirce bordo immim goore mado bedda hina beet gooro beye mone eb gooroch, bojji giixan hiyashi mittooche kotire, no macco taate kaacooch key kooberere beelletto raambe ii beeti shalligoone no maga inde parti beeto. Oogeti doono Habtaami, oogichi gallata beeta hammemmo, beeti shuuneena'on gaachi bo shuuna beeto tunoona, maccoona tookkii ibaareyoona, ikkittunoona, gaawuchi macceena'o ankindi mashaami dittaabe bo hammi beeti mooyina'o, oogichi gallati immina'one, maachoono wotta bo goonnoocho tunare, beeti mooyina'on no deggammo tunone tagettemmo, Itophiya daggoocho tuna gaatina, mircoono tuna gaatina, beet no taato wotta, wodde gommona no deggi beeto, wodde irtooche no gachi beeto bi tunatos, Itophiya daggooch beet no taato no mircoona no deggammo tunone taarcha beeto. Bilxiginne parti ubbi gattoona daache shuuneena'on shuunoona bi qaaroon ceechi beeto tunoon Awuraaddi katame qeejje Bilxiginne parti koore kexo arichita. Shabaattine guude showeeti kaacooch partichi Itophiyamme malletoon arichi programo qeejjenona gawaatete Taamiraat Hayil daakko nechita. Eb shaafiroocha wochoon beshiit katame qeejje Bilxiginne parti gatte koore kechi wulleeno doono Fiqire Melles Bilxiginne parti ubbe gatteena'ona gallaame daacheena'on kooberiye tommooch danehe itone. Shawe maaci iqqeena'on gaachoona Bilxiginnon xiishiyooch giibeet qiicceena'on dego qaawo motinoono tiijjitone. Tophiyen shaahaaniye shawe tuniyooch giibeet qiicco toocooch shaggemmooch naayina'ona deggechina'ona kuphittinoona shuuraarimmoocho echetone. Awuraaddi katame qeejje kantiibeeno doono Taareqeny Hayil booqo doona meddemere shalligoon xephiita gawaateet shuuneena'ona daacheena'o bekkebe womon gettitone. Shawe daqqoona katameena'on beeyechina'ooch mashaamito tuniyooch geet qiiccoona Awuraaddi katamoocho meeti shuuneena'o gawaatehono gettitone. No yibbaatit naayina'o daggooche ikkikkeena'o immit qoyitoona, kottet shuuneena'o kuphe dabbiyemmooch Bilxiginne ga'ooch tunoona degoo qaawiihe iteete. Gommitacho korideroona no ciinna beet mooyina'o beeteete. Gabini xaa'oona no sha'eemmooch, no nallefeena'o bo no sha'eemmooch, gabini boochoona bo no sha'eemmooch, giibeet koridere qanno beete, doyoona giibeet qanno beete, xalle aaco woye ucheem aaco no dana beet qanneena'o beeteete, bekko beete, hiyaw de saate mulo, andi shaahiyooch baare kexooch hammi beeto, xumi biiyeeto, iiwe berooch bi hammi beeto, amonane, bekkoonane getan. Ebich ebi bekke gaaco no dana beeto. Xalle aachi gaaco no dana beeto. Gommi gaaco no dana beeto, konane geti gaatana, Bilxiginne partinane geto. Illa qamini gooroch waati taatoone hini, qamini gooroch bi waatooch ooge daqqoon ooge lewuxoone bi bekki beeto. Bi bekki beet lewuxeena'o ameena'one mona, and qexxaayooch wotta, and echet shuuneena'ono tune beeta, and shoye daqqoono tune ba, wondi gette beeti ceelle baahire iriteena'ono tune beeta, wondi goyoona waa beeti ebi teephe, goye shaddeena'on bi reeyi beeto amonane, and bi waati qamini gooroch bi deebitina'one. Shuunet shuuneena'o tune ba, echet shuuneena'ono tune ba, dicci kaateena'on gamnona shuunemmonone ii beet gibinoone taach beeto. Eb shaafiroocha katame qeejje taatoona paarti aabechina'o, paarti naayina'ona deggechina'o, eboomono ceegawaat iibbeena'o daneteete. Kafi guudo Gobi dubbiye macco geddi beet gallaame qeejje iriteena'ooch taatoona wocho ichebe waato tunoone dubbiye macceena'o daggooche no yibbaatitina'o gettata. Dubbiye qeejjo macce echeena'ooch ando shittet hinnoona wochoon immooch bi qannoon arichite Balacho Zellaqech daakko beeta. Shaddee taatoo waatoo hach meeti macceena'ochi echoon taatoo wochibe waato tunoon no yibbaatit Gobi dubbiye qoyite immechina'o ishichoono biriihete. No guudo, no dubbiyo, mallo biraneto hin shaddee taatoo waatenene. Guudo echo wonna no hammaa beeto, no niheena'oshi woddo ooge tomon caajje'i wodde gommon hammi iniye wodde qihoon boono deewi beeto. Shaahiyoocha hinicheti in Awaasa gette beetooch hammi iniye boono qiho reewi beeto. Andi noochi taato, shaddee taato waa'i, shaddi'i noochi gaawe mooyoniye bi deewito. De bi deewit gaawe mooyo amone noochi katinooche no qiho woyemmooch. Wodde mooyina'oshi shaahiyooche na ta doyichi doyecho hamiye wodde gommon bi tishiyaachemooch kati noochi doye mado beete noochi university, Bongi University shaahiyoon no ciinnemmona bi waato woye bi qeecheto hin shaddiye taato waachenen. Hin shaddiye taatoona kati noochi doye malloocho, doye immooch doye mallooch qanni'i doye kexo nooch waatone. Baro ta hini no dubbiyo, no hiniche wonna, hiniche no maneena'oshi dechi dubbiyooch hammi iniye boono tama doyi beeto getone. Ebich noochi shaddiyee taatoo womona, hinich dubbiyoo waa i getena, no dubbiyooch, no doyee mallona, no gaachee mooch hin shaddiyee taatoo nooch gaaccite. Hini shaddee taatoo waati hachi wodde mooyina'on no ciinnaa beecheti kaateena'one beeto. Doyee xortinoona yeshiteena'o tuneba. Barbare moosheena'ona, barbare gatteena'ona tuneba. Wodde lewuxooni bi bekkiibe waa betinneena'one beeto. Itophiyache jammari'i hin noochi dubbiyooch xuggooch beddaaha wodde malleena'on nooraa neti hinneena'one beeto. Ebiche ikke shaahaaniyoo giishoona ta tiijjemmo noochi dubbiyoo hini shaddee taatoochi bushoone getishe taa'ammammo. Ebich ebi aaf no beeti kaattocheti biltsiginne paartin no yaabechoon no echoona noochi dubbiyoon biimena no katinoocha no macceena'o boono gaachemmi hinneena'o halle beeti hinneena'one beeto daakkonoo and ta beeti kitaamito uyi maazegaajo bi daneto hini are biltsiginne paarti yaaboonane getone. Ebich wodde moosheena'on, wodde shaddiyeena'on, and ebich bedda no beggaabeeti hinneena'o beeti goodooch biltsiginne paarti bi giitooche yammari and bedda Itophiya daqqono tuneba Abbaay gaboon beddaahe gabbi bebi yacheti hinneena'o qannayiti hinneena'o beeteete. Gobi dubbiyee macco ubba biltsiginne paartichi qaabbe bushoonone yaabino gibena beeto. Amooch wodde kaalo ebiye shaashe aabbe naato aaf dubbiyoo tune'i qello hakki kocooyich noni iheena'o noni ihaan iheena'o wodde giicco boono geddiibe yagiti gooroone beeto. Tune baane gin are echeena'o wottiyaano boono yagiti hinnoo beete. Tune baane gin biltsiginne paarti bi waati yaachich ibaree echoon afaafinoona wochoo bi immiti noone beeto. Ebich biltsiginne paartichi qaabbe bushoone getoon hin dubbiyooch. And bareyooche tiitona, biltsiginne paartin kaacaache maccoo beete i beeto tuniyaanoon. Minaalbaat malleteena'o daggoochena dawushoo beetaachemmooch, bi battiyaachemmooch, digene yechiye shuuno, decha bi shuuniyemmoona. Waa beeti gooroochala biltsiginne paarti amoone shuune boona yechi bi giddeti shalligeena'oshi, amoone biichi yameena'oshi beeton, gaawuchi ariyee yamoon, boono ariyoo ikkinoo. Paarti bi shuuniya yechiti yameena'o, ahaf kottetina'o beeteete, ichi be bi waatina'o beeteete. Dabbim gooroochala amoone bi shuunemmo i beeton, gaawuchi ariyoo bi qaawo beeton. Biltsiginne paartichi prograamo amoone, biichi yamo amoone beeton, maccoo bi ariyemmooch. Besheti 5 naatina'o daggooch ikkonoomina ibaariyee gattoona shuuneti shuuneena'o gaabe daachon bekkiibe boono waato tunoon Gobi dubbiyee inde qeejjechino ishichoono biriihone. Paarti illa besheti 5 naatina'o daggooch, shaahiyooch, ikkonoomina shuuneti shuuneena'o, aabiye bulla goye gattoon aaf kichooch koonjo immi'i shuune bebi yagiti hinnoone beeto. Yeeyona yeeyittinoonon xiishiyooch maccoon bari bare degeena'on deggiibe bi waati hinneena'osh beeteete. Ebin gaawuchi macco wotta aroon digenoona, paarti yaabittinoona, wodde shuuneena'on shuuneebe daachoon kobereebe bi waati hinnoone beeto. Ebiye aaf no macco bi kechi ashichi maayi qaatoon ceechooch baachiye bi shuune beeto. Tune baani gin and kechi qaatoon ceechi beshe'i gafeexona daggi gabiyooch maaye kiche shuuno. Kechi qaatoye beshiti maayoon gochi'i gabiyooch kichoona, arooche gijjo danoona, biichi beemmon bi shaddiyemmooch koonjo ima shuuneebe, shaddoo beddaa waato tunoon no xiishaa beeti hinnoo beete. Ibaroon macceena'o boono immi beeti qoyitoona boono xiishiti hinnoone beeto. Aroona yeshiitena wotta lemaat trufaatoona wond getteto mon, ejji manderoo, haashe manderoo, gabexe manderoo i beetona, ceelle meechi manderoo i beetona, wodde initiative na'o waa i getena, macco baakke shiijoona, haashoon bi godooch shiijoona, gattee aangiyoona wodde daachecho bi tuneto tunoon gaawucha'a no digenaa beetona, oogeti shaddiyoo waato tunoon gaawucha'a no qoppaa beeti hinnoo beete, ebin kuphi'i hamo qaawehe i beeton, goye gattoochena koonjo ima shuune beeti hinnoone beeto. Taatoo daqqi daqqoona meeti macceena'ochi echoon wochiibe bi waato tunoon biriichi, Shabaatinne Guudee shoye tiqqee kaacona yeshiyoona qoyite immechina'o boono wochoon ishichoona beshiiheete. Ta waane ta wochemmi wochoo hin hanaachi xoobonchi shagaaneena'oshi waan shagiye no. Ta waaye toommon dechi beeti macceena'oshi taachommon waayeye ammaniye gibeneye iberoone ebarete beeqirote boono nooch maayone nooch shohone nooch ubbe mooyochona tunehe getiye booneshi. Gibene boono daamme mooch ta waane dojjo gaawi. Illa baree wochoo ta heresh beetina'o tuusheena'o beegaatena ebi isherto ta taate moni itteshi tee peesilo ebinane itteshi maraxiyemo getiye ta boonoshich wochoo beshiyemo. Ta taachoochena ingidi hinare shaddee taatoo wodde moosheena'on, wodde xu'eena'on kichi beechatone. Kichi beechati qoodooch nooch gaacciye i beeti shalligoona ubba tuniyaan mooshoona yeshe'i nooche barbare anooch giibe taasheena'o beetina'one. Ebin qayichish halla amone taach bi gaacito, amone taach bi shuneto ibeeton gaawchi gubbochi shalligi nooche hini teephon we Bilxigina Partin boono kaacce moch ye ta wocho beshimo. Kaacci malletena on hanach bari i arichete illa teephe qerone noochi. Malleto, ebare teephe qiroon, ebtata betu qoredde tommocho beete, malleto no wondi no ciicham, no macco ebin digene, dech beddaayna xoobon kindiyoona, xugge daqqoona, beetesebe daqqoona beddaayna, eb xoobena on dech kindiyoona, qeeci hinnoona, maccoch digene yechiye, gooroon gaawchi kaamet hinnoona, shaadiyo qaawo beeto, tunet qodoochi hanaachi programoni no geddaa beeto. Yuniversitiche waati profesore nao hiddona sayinsona boonoch beet doye ariyon boono gogiyo gettete. Doye ministere iqqe umiyon konjit doyon shuunoch heechiye gabona shuune beemon doye ministero arichite. Doye ministere ibare oche bi danet qehon Mireta Birane. Hiddona sayinse doye naoch shuuno waam showe dicon dego tuno gettetem. Iqqech doyon gawaatoyich Japan Yokohama University che waat profesore nao hiddona sayinse doyina otomoch boono doyona ariye shaddon qooditetem. Hiddo sayinsona shiche doye naon kuphphe deeske wullino doono Taaddese Teferi ariye shadde xoobocha danona gatton kuphphiyoch konjo geddi shuune beeto tunon gettitonem. Ebin gawaatoyich Japan agete tiqqe ibaariye koco JICAna tokki ibaariyona Yokohama University che waati profesore nao uche warafe naona federal oche kaachet 15 harichiyon imem qoppechi naoch harichiyon imon biriyona harichiyon gamichoyich mojule naon qannayona dojjechi naoch doye kolleeje naoch icheto tunon wulleno malletetonem. Japan agate tiqqe ibaare koco JICA Tophiye kore kechi kereno Mister Yakushi Hiroyuki boqodona Tophiye doye gattoch indittinona hiddona saayinse doye naoch doyechi nao daachecho tunemoch biqode henon keyon biritonem. JICA andire doye shafron xeppo tuniyona qannit 9che 12 kimoch beddaha hidde komade qannoch bigeddit dego harichiye xoobocha mallatetem. Hiddona saayinse doyena otomoch woxxon kicho waam showe dicoch heenocho tunon tijjona Yokohama University doyona ariye shaddon qoodiyoch bigeddit qiicoch gallato giddetem. Dego kuxiyache moch echete getona doye ministere ibaare he'o qihon kichitem. Qelli gatton ikonomi gattoch qoodiyona shaddon bi koberiye moch shune betotunon waraafe taate dega dabbon geddemo tuno gettete. Qaabe abgime Tophiye mace naochi waraafe giixona investment beero umiyechi gaannechinawuna ibaariyechinawuna bono qannayiti waraafe tiqqe investment fooramo Miizaan Amaan katamocha giita. Waraafe taate dani mooshe oche bi danet qehone Beetelehem imir dabbimo mun giddemna. Xoobosh dane qeche ibbaato geddit woraafe inde geejjech Dokter Injiner Nagaash Wageshi woraafoch meeti umiyechi nawu investimente gattoona shuunona shoyechona woraafe ikkonomin deggibe danehete itonem. Woraafo koceyoe aaf giisheche investimente shuuraro beemon shalligichit woraafe inde geejjech Dokter Injiner Nagaash Wageshi and woraafe investimente shuuraro daakkon biritonem. Eb giixona investimente shuuraro daakko taato qelli gattosh bi immit barit koonjona ewo mono bekke beettatiyani gawate nawun katinona biisho hakkiyonane itonem. Woraafe taato maaco kuxi deggeemmone et Dokter Injiner Nagaash Wageshi umiyechi nawu halleet gallaame mallon tate tinnona gaachona yeeyittinon gamicho qaawummo tunon shalligichitonem. Besheti nati nawuch woraafoch giixona investimenton deeboch gawaatet shuunona gallaame daacho koberiyon tijjit woraafe giixona investimente beere wulleno doono Taariku Akaali ebina investimente shuuno daakkon biritonem. Woraafon investimentoch mashaamit hinnon hallona kuxiyani diggittinon hallo teknikona degona gatte dicon deeboch konjoema shuune beto tunon biritonem. Wulleno daakkona gatte daachittinoch tollo tune tirte nawun kuxiyani hinnona daqqi daqqona biisho dabbiemmo tunon birichi ibaareyona shuunon kuphiyo qaawihe itonem. Ogeetino dabbechinawt Kafi Televizhiine kocoche saato bedaychano giddet haane nawo damba qachatush dabbitino shaayita hanone abona belacho belay tokka yagit. Gallami gotno.